Сән менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Студьд көдлҗәхнь Аҗин Светлана. Эндр мана һарцд. Бидн нүүдл дәәч, эмәлд өссн келн-әмтнә тохм. Өвкнрин цусн эндр өдр күртл өткрәд уга. Тиигәд мадниг мөртә келн-улсин спорт авлҗ, эврә бәәдлән хадһлх седкл үүдәнә. Хоңһр Уладаев мөрнәс саадгар хадг кезәңк хальмг спорт делгрүлҗәх седклтә залу болҗана. Одахн Хоңһр Моңһлас Әрәсән хамцу командин гешүн болҗ йовҗ, тавн амр биш девсңг давҗ, «Хийморь» саадгин нарт-делкән марһанас алтн медаль авч ирв. Хулһн сарла Хальмгт ик өргн марһан давҗ, Өөрднрин туурмҗин өдрт нерәдгдхмн. Гиичд Башкирин, Волгоградын, Дагестана болн Әрәсән талдан регионмудын харвачнриг күләҗәнәвидн. Эврә өвкнрин авъяс тевчҗ, седкл негдүлнә. Өдгә цагт болхла ни-негн хадһлх кергтә гисн тоолврарн Хальмгин Толһач Бату Хасиков хувалцв. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Ода региона эрүл-менд харлһна министерствас ирсн зәңгин тускар соңстн. Давсн хонгин эргцд коронавирусар таңһчд 95 күн гемнв, 15 күн эдгв, инфекционн больницд 32 күн орв. Нег күн күндәр гемнҗәнә. Коронавирус гем экләд тарснас авн 843 күн хорв. Эн җил Әрәсән санитарн-эпидемиологическ церглт 100 җилин өөнән темдглҗәнә. Орн-нутгин Президент Владимир Путин әәмшгтә инфекц сөрлһнә эрдмчнрин көдлмшиг өөдән үнлв. Эднә күцәдг кергин тоод олн зүсн халхс орна. Болв цуг эдн әмтнә эрүл-менд харлһна, эднә бәәхтә болн әәмшг уга бәәдл харслһна төрт нерәдгднә. Сүл җилмүдин эргцд церглтин көдләчнр коронавирусн инфекц сөрлһнә кергт шин эв-арһс көдлмшт орулҗана. Дәкәд болхла талдан чигн әәмшгтә гем сөрлһнә болн урдаснь кедг көдлмш давулна. Хальмгин СЭС яһҗ көдлҗәхин тускар мана дарани зәңгд келгдҗәнә. Эн әәмшг инфекц шинҗлдг лабораторьур талдан күн орх зөв уга болҗана. Эндр өдр болһн бактериологическ, вирусологическ болн серологическ шинҗлт гемнҗәх болн эднлә харһлцсн улсас авч кегднә. Дәкәд болхла усна, аһарин, һазрин көрснә, хот-хоолын болн нань чигн кесг тоотыг шинҗлт бас давулгдна. Нааран өрәл җил хооран эмч-вирусолог Альма Манджиева ирҗ көдлмшән эклсмн. Дамшлтта һардачнрин нилчәр эмч кесг шинҗлт кев. Коронавирусн инфекц түрүн экләд тарҗах кемлә хамдан көдлҗәх улст дөң болхар Регина Бамбулова ирв. Эмч коронавирусн инфекц йилһлһнә көдлмш кев. Лаборатормуд нурһлҗ кесг өрәстә бәәрнд бәәнә. Энүнә аһунь кех көдлмшәс болн энүнә күцләс тогтна. Шинҗлт кеҗәх улс материалыг нег-негндән шишлң терзәр өгнә. Кесг җилмүдин эргцд Хальмгин СЭС оньдин делгрҗ йовсмн. Болв мана кеҗәх көдлмшин һол күцлнь орн-нутгин иргнмүдин эрүл-менд, бәәхтә бәәдл, әмтнә җирһл-нас утдулх, энүнә чинр өөдлүлх, инфекционн гем сөрлһн керг болҗана гиҗ темдглцхәнә. Эрдмчнрин ик дамшлт, өөдән чинртә медрл Хальмгт бәәх әмтнд эпидемиологическ халхар әәмшг уга бәәдл тогтна. Эндр өдр СЭС-ин орлцат уга олн әмтн хот уух, хулд кедг объект тосхш. 2005-гч җил Әрәсән санитарн-эпидемиологическ церглт федеральн бүртклһнә церглт хүврсмн. Эднә кех көдлмшт икдҗ, энүнд олн әмтнә эрүл-менд харлһна тоот бас орв. Сүл хойр җилмүдин эргцд Хальмгин болн федеральн цутхлңгин эпидемиологин церглтин көдләчнр ковид гем сөрлһнә керг күцәнә. Тиигәд церглтин көдләчнр иргнмүдиг дәкәд нег тәрән келгүлтн, саг бәәтн гиҗ сурҗана. Иим кевәр бийән болн өөрхн улсан гемәс саглҗ болна. Аҗин Светлана, Цуглина Владимир, «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Россельхознадзорин заллт биологин хог-бог хурсн орм уга кев. Ведомствин хайгур Калачинская уульнцин әмтнәс ветеринарин, биологин хог-бог хадһллһна, уга келһнә болн зөөлһнә керг күцәлһнә зокал эвдгдсн гисн эрлһ орҗ ирв. Ведомствин дааврта көдләчнрин одҗ давулсн шинҗлтәр һарһсн малын хог-бог хурасн болн энүг уга эс кесн бәәдл йилһгдв. Татарстан Республикин бадминтон спортын федерацин элчнр баһ наста үйнриг эн спортар соньмсулхин төлә мана хотл балһснур ирв. Элстин сурһульчнр Татарстана элчнрин давулсн мастер-классин орлцачнр болв. Хотл балһсна администрацин баһчудын болн спортын заллтын дөңгәр давулсн керг-үүлдврт көвүд-күүкд олн зүсн эв-арһс болн техник дасч, нарт-делкән нертә спортсменмүдин физическ белдврин нуувч медҗ авв. Һаха сарин 24-лә Сарпан района Салын Тугтн поселкт Советин Союзин Герой Эрдни Деликовин 100 җилин өөнд болн әмнәсн хаһцсна 80 җилд нерәдгдсн мөртә спортын марһас болхмн гиҗ марһана бүрдәһәчнр РИА Калмыкияд давсн брифингд харһлтын йовудт зәңглв. Харһлтын гиичнрин темдглсәр, урлдан һол мөрә Хальмгин Толһач Бату Хасиковин бүрдәҗәх автомобиль болҗана. Хальмг улс дунд түрүн Советск Союзин Герой нер зүүсн дәәчин төрскн һазрур таңһчин хаҗуд бәәх Волгоградск, Ростовск областин, Ставропольск крайин элчнр цуглрсмн. Эн өдр ирҗ орлцх улсин тоод 2000 һар әмтн йовна. Зураһар урлдан болн нань чигн спортын янзар марһас давхмн. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.